Буряад хэлэнэй үдэрнүүдтэ зорюулагдаһан «Буряад хэлэеэ мэдэе» гэһэн конкурсдо хабаадагша Онгоева Марина Андреевна. Даширабдан Батожабайн «Төөригдэһэн хуби заяан» гэжэ романһаа нэгэ багахан хэһэг. Ой соо. Унтажа хэбтэһэн Аламжын шэхэндэ уйтай ёолоон соностобо. Анинхай нюдэдынь нёлбоһо дуһаанагүй. Зуулданхай шүдэдынь абяа гаранагүй. Теэд амгалан нойроор хажашаһан Аламжын шэг шарай ядаралда дарагданхай. Үдхэн хара нидхэнүүдэй ниилэшоод байгаа һэн. Эгээл энээхэн зуура буряад арад зон амилха агааргүй болоод, бүтэжэ үхэхэеэ байна гэжэ Аламжа зүүдэлбэ. Тиибэшье хосоржо байһан зоной абяан һуларнагүй. Толгой дээрээ зурагар ялан шархатай, дүхэд гэһэн баржагар бэетэй, баабгай мэтэ гангаргаһан алхадалтай хүн олон зон сооһоо түрүүлэн гаража ерэнэ. «Хээ, байзыт! Энэ эсэгэмни хаанаһаа ябана гээшэб?» — гээд, тэрэ хүниие угтахаяа ошотороо, Аламжа зогсошоһон түхэлтэй. «Би сохижо алаа һэмнайб. Хайшан гэжэ амидыраа гээшэб? Намайе харабал, бахалуурдажа алахал», — гэжэ нойрмог соогоо сэдьхэһэн Аламжа хашхарха гээд, абяа гаража ядаба. Тэрэнэй нюур дээрэ шахаһан лимон мэтэ шара хүлһэн бурзагад гээд бии болобо. Тиигээд уданшьегүй Аламжа нойрһоо һэрибэ. «Оо, хөөрхы, зүүдэлһэмнил хүрөө. Хаанаһаа тэрэ эсэгэеэ хараба гээшэбиб?» — гэжэ сэдьхэхэ зуураа, үһэтэй хүнжэлэй захаар хүлһэеэ аршаба. Харин гунигтай абяан тэрэнэй шэхэндэ дуулдаһан зандаа байба. «Энэмни иихэдээ юун бархирна гээшэб?» — гээд, һүрэжэ бодохо гэхэдэнь, газарта унжаһан гэзэгэнь толгойень табибагүй. Ойн оёорой саһан үдэртөө хайлажа, һүниин сагта хүрэшэдэг байгаа. Аламжын отог соогуур урдаһан шара һайрам гэзэгыень барижа хүрэшоо ха юм. Аламжа хүсэеэ зангидан, толгойгоо өөдэнь үргөөд бодошобо. Ута гэзэгыень барижа хүрэһэн хабтагар мүльһэн газарай хүрьһэнһөө хобхоржо, туулган толи мэтэ арадань сэрбэжэ байгаа һэн. «Хаанашье яба, һаад хэхэһээ бэшэ олзогүй гэзэгэ», — гэжэ хэрүүл дундаа досоогоо шэбшээд, ута гэзэгынгээ үзүүрһээ барижа, толгойнгоо нугарса дараба. Галай хажууда сай шанажа байһан һамганиинь няалданхай мүльһыень хобхолхо һанаатай гүйжэ ерэбэ. «Хүрөө!» — гэжэ дуугараад, Аламжа газарта хэбтэһэн һүхэ абаад, торгон хара гэзэгэеэ таһа отолжорхибо. «Болииш, нүгэл!» — гээд, Жалма гартань аһалдаба. «Манжуурай богдо хаанда шүтэхэеэ болёо ха юмбибди», — гээд, Аламжа таархай гэзэгэеэ улаан гал руу хаяжархёод, айшаһан һамгаяа халта тэбэрибэ. Тоһо халдаһан аргамжа мэтэ нойтон гэзэгэ шаршаганан шахалдаһан шатажа эхилнэ. Сусал орёоһон могой шэнги үнэһыень хаража байгаа үбгэ һамган хоёр нэгэшье үгэ аманһаа унагаабагүй. Гэнтэ тэдэнэй арада хүн шангаар энеэбэ. Үбгэ һамган хоёрой сошоод гэдэргээ харахадань, харин ямаан дохо дороһоо Булад хүбүүниинь толгойгоо үргөөд байба. Эсэгынгээ үбдэг дээрэ мордожо һуугаад, ута гэзэгыень жолоо шэнгеэр татажа наададаг хүбүүниинь: «Намһаа хашараад, гэзэгэеэ таһа отолбо», — гэжэ һанаһан янзатай үшөө шангаар эльгэ хатана.